На левом берегу Чепцы поля более плодородные, более однородные по механическому составу, более они обширные, значит, то есть у них себестоимость зерна получается гораздо, ну, кормов, соответственно, значит, ниже, чем на нашем правом берегу Чепцы. Борис Артемьев Яр ёросысь гурт возёсэн кивалтэ. «Озерки плюс» эштосын ю-нянь, пудо будэто. Но кивалтӥсьлэн верамезъя, уйпал ёросъёсын музъем вылын ужан — со лотерея выллем. Хозяйствоос ужало в разных условиях, внутри района и в целом по республике. Кинлы ке музъемез умойгес, узыресьгес питательной веществоосын, отын ӟечгес урожай но луэ, лудъёс паськытэсь, волытэсь, механической составез одӥг кадь луэ, сыӵе лудъёсын капчигес ужаны, зӧкгес урожай но басьто соос, капчиенгес. Соослэн себестоимостьсы зернолэн луэ ичигес, скажем, северный районъёсын. Борис Артемьев гуртоослэсь музъемзэс чакласа висъяськись субсидиосты катэн юнматыны чектэ. Малпанзэ со Кун Думаысь депутатлы Андрей Исаевлы шараяз. Вераны кулэ, та юан та вакытозь Кун Кенешен но ӝутылэмын вал, пусйиз Владимир Невоструев. Совето Союз вакытэ асьмелэн элькунмы Нечерноземье шуыса лыдъяськиз. Та инлыкез али но берыктоно, соку уксёен но ватсаса юрттэт лыктыны быгатоз. Оскон вань, пӧрмоз, уго азьвыл ӝутэм ужпумъёс сэрттэмын. Трос сыӵе важный решениос кутэмын, кудъёсыз туннэ уже оло национальный проектъёс, мар лэсьтӥське. Вот Дом культуры, татын сыӵе состояниез вал, ну, не совсем умой, шуом. Али татын выльдэмын, лэсьтэмын, липетъёс воштылэмын тросаз Дом культураосын. Быгатӥсько вераны, что вот сюресъёс трос лэсьтӥсько, безопасные, качественные дороги, сыӵе программа, национальный проект. И трос сыӵе проектъёс, кудъёсыз туннэ ужало Российской Федерациын. Гуртоослы мукетыз юрттон амал — пенсиос. 2013-тӥ арысен кунамы гурт пенсионеръёс ватсаса пенси басьто. Но арлыдо адями гуртысь городэ улыны выже ке, со ватсэтъёсты урето. Президент дал поручение с данным вопросом разобраться. Мы подготовили и внесли поправку для того, чтобы принять её как можно быстрее, поскольку люди ждут. Мы внесли её в качестве поправки в уже принятый в первом чтении закон, который тоже мы внесли, и который направлен на то, чтобы без заявления автоматически назначать пенсии инвалидам, а также не требовалось заявление, если человеку нужно поднять какую-то выплату, а она поднималась бы автоматически. Вот в этот законопроект, уже принятый в первом чтении, мы внесли поправку. Позавчера эта поправка была проголосована в Государственной Думе единогласно. Та воштӥськон кутскем арняе ини куинетӥ лыдӟонын кутыны чакламын. Городэ кошкем арлыдоос бадӟыматэм пенси вуоно толэзьысен басьтыны кутскозы. Вероника Ваулина, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Вот у него возникла необходимость ремонта.